መርሐባ ብኩም ሐይሳም ሙተቅብለትና፣ ምድል እንዴ ትሌና ለእግል ዮም ዱሉይ ለህለ አኽባር እግል ንቀድም እግልኩም ቱ። ከሰልፍ ለዐባይ አርእሱም። እት ምዴርየት ገሉጅ ለትበነ ከዘናት ወእተ ክምሰሉ ብንየት ተሕትየት ተረት ዐባይ ለአገደ ህለ። ስካን እዳረት ደዋይሕ ደንጎሎ እት ወራታት ሕፍዘት ማይ ወትርበት ሰኒ ከድመ ህለው። እት ናይጄርያ ለገብአ ህጁማት ለትቀተለው ዲቡ አንፋር ዐደዶም አተላዛቅ ቡ ትበህላ። መትቃወማይ ናይጄርያ ምስል ሕኩመት እምቡታ ለዐለ መፋህመት ጠረየ። እሊ ሰምዐኩም አርእስ አኽባር ቱ፣ አዜ ዲብ ተፋሲሉ። እት ምዴርየት ገሉጅ ልትበነ ለህለ ከዛናት ወብንየት ተሕትየት ሐርስ እት አበርከቶት እተይ ተረት ዛይደት ለአገደ ክምሰል ሀለ፣ መስኡል ፈርዕ ውዛረት ሐርስ እተ ምዴርየት አሰይድ አሚነ ብርሃነ ሐበረ። እት ምዴርየት ገሉጅ እግል ልትዐመር ለቀድር ዝያድ 80 እልፍ ሄክታር አርድ ወጂብ ክምሰል ሀለ ለሻርሐ አሰይድ አሚነ፣ ለእተ ምዴርየት ለህለ ከዛናት ዐግምት ዐወሊ ወብዕዳት ብንየት ተሕትየት እምበለ እት አበርከቶት እተይ ለቡቱ ዶር እት መጃል ሲያሐትመ ግዴቱ ውቅል ክምሰልተ ዋድሐ። እብ አሳስ ለሐብሬት እዳረት ደዋይሕ ኦም ሐጀር ለልትረከብ ከዛን ባደሚት ሐቆላት ባና እግል ሐዚ ማይ እት ክል አካን ፍንጡር ለዐለ ንዋይ ረይም እንዴ ኢገይስ ማይ ረክብ ክምሰል ሀላ ዲብ ልትሸረሕ፣ እምበል እሊመ ንዋይ ከደን እት ባዝሕ መጽእ ክምሰል ሀላ ተሐበረ። ምዴርየት ገሉጅ እብ መጆብላ ባቱ አርዛቅ ሐርስ እተያ እብ ዕጹፋት እግል ልዚድ መስኢት ክምሰል ገብእ እተ ለሻርሐ አሰይድ አሚነ፣ እትሊ መጃል እሊ መትሐሰር ዛይደት እንዴ ተህየበዩ ልትከደም እሉ ለሀለ ወራታት ሕፍዘት ማይ ወትርበት ክምሰልቱ ዲብ ለሐብር፣ ፍገሪቱ እግል ትትአከድ ህዬ ሐረስቶት መሳባል እግል ልክደሞ አትፋቀደ። መስኡል ፈርዕ ውዛረት ሐርስ ምዴርየት ገሉጅ አሰይድ አሚነ ብርሃነ ደንጎባ፣ ለምዴርየት እብ ርዝቅ ንዋይ ወሐርስ ርዝቅት ክምሰልታ ዲብ ለሐብር፣ እብ ፍንቱይ እተ ድዋራት ለከድመ ሐረስቶት እት ወራታት ሕፍዘት ማይ ወትርበት ወብዕድ ገበይ ዕልምየት እንዴ ተለው ወራታቶም እግል ልሰርግሎ ትዋሰ። ስካን እዳረት ደዋይሕ ደንጎሎ ምዴርየት ግንዳዕ እት ወራታት ሕፍዘት ማይ ወትርበት ካድም ሰኒ ሰርግሎ ክምሰል ህለው ተሸርሐ። ህቶም እግል ኤሪና እተ ለህበው ሐብሬ፣ ለእት ፍንጌ እዳረት ደዋይሕ ደንጎሎ ለዐል ወተሐት ለልትረከብ ዕጨይ እምበለ እት ሕፍዘት ማይ ወትርበት ለቡቱ ዶር እት ምሕል ሲያሐት ለቡቱ አህምየት እንዴ ፈህመው፣ እብ መሳባል ሻረኮ ክምሰል ህለው ዋድሐው። ምን አንፋር ዐቅቤት ዕጨይ አሰይድ እስማዒል ዑስማን እግል ኤሪና እተ ለሀበ ሐብሬ፣ እት ድዋራት ለህላ ዕጨይ እት ሐለት ሰኔት ክምሰል ልትረከብ ዲብ ሸርሕ፣ ውዛረት ሐርስ ሕፍዝ እንዴ ወዴት፣ ምስለ ድዋራት ለናስብ ዕጨይ ክምሰል ልትተከል እግል ቲዴ፣ ሸዐብ ህዬ እት ፈዓልየት ናይለ በርናመጅ እብ ሕበር እግል ልክደም ትዋሰ። ምን ለጅነት ዐማር አሰይደ ሐሊመ ሳልሕ አሰይድ ሓምድ ኢብራሂም እብ ተረቶም፣ ፈሀም ሸዐብ እት ሕፍዘት ማይ ወትርበት እብ ዓመት ወሕፍዘት ሐይዋናት ከደን፣ ወርዝቅ ዕጨይ ህዬ እብ ፍንቱይ እዘይድ መጽእ ክምሰል ሀለ ዲብ ለሐብሮ፣ ለድዋራት እት አግድ ደቀት አስመረ ባጽዕ ሰበት ለልትረከብ ዝያድ እግል ልትዐመር ጅህድ ትሩድ ክምሰል ጠልብ ዲብ ለአትፋቅዶ፣ እብ ጀህቶም ጅህዶም ክምሰል ለአተላሉ አከደው። ምን ስካን እዳረት ደዋይሕ ደንጎሎ ተሐት አሰይደ አሰናይት ተኪኤ ህዬ፣ እሊ ርዝቅ ወጠን ላቱ ዕጨይ ወጽበጡ እግል ልትሐፈዝ ጅህድ ሕበር ሙህም ክምሰልቱ ዋድሐት። እት ፍንጌ እዳረት ደዋይሕ ደንጎሎ ለዐል ወተሐት ለልትረከብ ጋምል ዕጨይ ክምሰል ጸሓት ተህሰስ ወብዕድ ዕጨይ ክምሰል ሸምል ለረከብነ ሐብሬ ተፍህም። እት ምዴርየት ከረን እብ ዓመት ወእት እዳራት ደዋይሕ ሰቡዕ ወሰማን ህዬ እብ ፍንቱይ ልትረአ ለሀላ ሰሬት ዕጨይ እግል ልትከራ፣ ሸዐብ መዓወነቱ እግል ለአዚድ እተ ምዴርየት መስኡል ራቅቦት ዕጨይ ወበራ ምን ቃኑን ላቱ አብያት መዲነት ከረን አሰይድ ስዒድ ጀምዕ ትዋሳ። አሰይድ ስዒድ እግል ኤሪና እተ ለሀበ ሐብሬ፣ ለዕጨይ ለአሰርቶ ለህለው እብ መስኡልየት ለኢልሸዕሮ አንፋር ምን ብሩር ላሊ ዕጨይ ጥሉል እት ለአሰርቶ እተ እት መዲነት ከረን ልትረከብ ርኸስ ትጃረት ዕጨይ ለቦማ ቱጃር ለዘቡ ክምሰል ዐለው ዲብ ሸርሕ፣ እብ ክእኒ መዋዲት እተ መዲነት ለአተ ሐድ 35 ኩንታል ዕጨይ እብ መዓውነት ስካን ክምሰል ጸበጠ ሐበረ። ምነ እት መአሰሰቶም ዕጨይ ጥሉል እት ለዘቡ ለትረከበው አሰይድ ያዕቆብ ቋረ፣ እብ ክሱስ እለ ጋሪት እግል ኤሪና እተ ለሀበ ሐብሬ፣ ለመስአለት ምን ኢአምር ለጀሬት ክምሰል ተ አመሳመሰ። ምን መራቀበት ቃኑን ወንዛም መዲነት ከረን አሰይድ ተክሊት ወልደሚካኤል እብ ተረቱ፣ እግለ በራ ምን ቃኑን ላቱ መካይድ እግል ራቀበት ድላ ትትቀደሮም ወዱ ምንመ ህለው፣ ምን ለትፈናተ ድዋራት አቅሊም ዐንሰበ እማጽዕን እብ ገበይ ለመድ ለልትዘበ ዕጨይ አስክ እለ ልተላለ ሰበት ሀላ፣ ዳፍዖት ሰሪት ዕጨይ ክመ ልትሐዘ ልትሰርገል ክም ኢሀለ ዋድሐ። መስኡል ራቀቦት ሰሬት ዕጨይ ወበረ ምን ቃኑን ላቱ አብያት መዲነት ከረን አሰይድ ስዒድ ጀምዕ ደንጎበ፣ ምን ሸዐብ ለልትሐጀብ ሽእ ሰበት አለቡ። ሸዐብ መዓወነቱ እግል ለአዚድ ለአትፋቅድ ፈርዕ ውዛረት ሐርስ እቅሊም ዐንሰበ፣ እትሊ መጃል እሊ እብ መትሰባል እግል ልክደም ክምሰልቡ አትፋቀደ። ስካን 15 እዳራት ደዋይሕ ምዲርየት መንደፈረ እብ መጃምዕ ኬዋ እንደ ትነዘመው፣ ኬዋ ሰርግሎ ክምሰል ህለው፣ ዲብ ፈርዕ ውዛረት ሐርስ እቅሊም ግብለት በዐል መቅደረት ሕፍዘት ማይ ወትርበት አሰይድ መኮነን ፍስሐ ሸርሐ። ህቱ ዲብ ሐብሬሁ ለወራታት አጥፍሖት እርድ፣ ሸቅየት አክረት ወአሸረዓት ወአንደፎት አሽራም ምን ጨበል ለከምክም እት ገቢእ ሐድ 3000 መትር ሙካዕብ አሸረዓት ወ35 ኪሎ ሜትር አክረት ክምሰል ሻቀ አፍሀማ። ሻብ ክብሮም ኢዮብ ዲበ ሀበዩ ረአይ፣ ሸዐብ ምን ወክድ ዲብ ወክድ እበ ወድዩ ለዐለ ሽቅል ፋኢደት ሕፍዘት ማይ ወትርበት እብ ዋጅብ ሰበት ፈሀመ እግል ሰርግሉ ከድም ክምሰል ሀለ ዋድሐ። ምን ስካን እዳረት ደዋይሕ ዐዲ ሐሬ አሰይድ አሕመድ ቡሽራ ወአሰይዳ ለቱ ኪዳኔ ብጀሀቶም፣ ወድው ለህለው ሽቅል ፍገሪ ሰኔት ትረከብ ምኑ ክምሰል ህሌት እንዴ አሸረው፣ ለሽቅል ምነ ለልሀይባ መንፈዐት ወኬን ንየት ወሒለት ሽቅል ክምሰል ዐለ ሐበረው። ሕፍዘት ማይ ወትርበት ዲብ ዳፍዐት ወመትሸርሻር ትርበት ዶር ዐቢ ክምሰልቡ፣ ምነ ቀደም እለ ለሸቄናሁ ደረስነ እንዴ ቤለው፣ ስካን ግንያባሌ፣ አሰይደ ገነት ገብረመድን ወአሰይድ ይትባረክ ገብረስላሴ ብጀህቶም፣ እማሎም ወነሓሮም ዲብ ዐዶም ካዛን እግል ልሽቀዱ ልያም ክምሰል ህለው ሐበረው። መስኡል ዐማር እቅትሳድ ምዴርየት መንደፈረ አሰይድ ማእከለ ተስፋሚካኤል ዲበ ሀበየ ሐብሬ፣ ሸዐብ ለምዴርየት ክል ሰነት እብ እዳረት ደዋይሕ እንዴ ትከምከመ፣ ከድም ክም ሀለ እንዴ አሸረ፣ ሸዐብ መታበዐቱ ወረዓየቱ እግል ልክደም ትፋቀደ። ሸዐብ ለሳድፍ ቀድያት ቀሊል ዲብ ሰዋልፉ ዐዳቱ እንዴ ተንከበ፣ ኖሱ እብ ዕሪት እግል ለአስክቡ ዶሩ እግል ልቀድም ሙዲር ምዴርየት ዐረዘ አሰይድ አብርሃም ሐጎስ፣ ምስል ወካይል ሸዐብ ወመስኡሊን እዳረት ደዋይሕ ዲበ ወደዩ እጅትማዕ ሸርሐ። እብ ሸዐብ ለትሐረው መስኡሊን እዳረት ደዋይሕ፣ ልጃን ደገጊት፣ አንፋር ቤት ጎማት፣ ልጃን ዕሪት ወእርድ ጤሰ፣ ቃኑን ወመምርሕ ሕኩመት እንዴ ተተበዐው፣ ሸዐብ እብ ቀልብ ናስሕ ወመትሰባል እግል ልክደሞ እንዴ ትፋቀደ፣ አሰይድ አብርሃም ዲብ ሕዛዕ ቀተሪ ወእርድ ሐርስ ዲብ ፍንጌ ደገጊት ለሳድፍ ቀድያት እብ ዕሪት እዶሉ እግል ለአስክቦ ትላከ። መስኡል ፈርዕ ውዛረት ሐርስ ዲበ ምዴርየት አሰይድ መንግስትአብ ጠዓመ ብጀህቱ፣ ሐረስቶት ምስል እምባተት ከረም እብ ሽፍር ጠቢዐት እርዶም እግል ለአሽፍሮ ወልካርሮ እንዴ አትፋቀደ፣ እተ ሐርስ ንዋይ ወመዓር እግል ለዐቤ ሕበር እግል ልክደሞ አትፋቀደ። ሙሽተረከት ብጀህቶም፣ ዲበ ልሰርገል ለህለ በራምጃት ዐማር መዳፈዓት ዶሮም ክምሰል ለዐቡ እንዴ አከደው፣ ዲብ እዳረት ደዋይሕ ዐዲ ጉልቲ፣ ዐዲ በልሰይ ወዐዲ ቀምሾ ለህለ ከዛናት፣ እብ መትመለእ ጨበል ስዱፍ ለህለ ሕዳን ማይ፣ ሐል እግል ልትባሰር እግሉም፣ ዕጨይ ለለአከርቦ እንፋር ምስዳር ትርድት እግል ትነሰእ ዲቦም፣ ዲብ አርድ ጤሰ መዲነት ልትረአ ለህለ ኢራትዕ ግቡይ ተውዚዕ አንኮላል እግል ልትሸነክ፣ ወዲብ መሓክም ደገጊት ወፖሊስ ሸዐብ ሰርገል ለኢረክበ እቱ ቀድያት እግል ልትገነሕ ለልብል አረእ ወብዕድ ቀደመው። ሐይሰ ሙተቅብለትነ ለእስክ እለ ለትቀደመ አክባር ቀበት ዐድ ቱ ለዐለ፣ አዜ ዲብ አክባር ካርጅ እግል ነዐድየኩም። እት ናይጄርያ እተ ሐልፈ ወክድ እት እቅሊም ቦርኖ እት ለትትረከብ ዐድ እበ ገብአ ህጁም፣ ዐደድ ለሞተው አንፋር እብ ዔማታት አክባር ለልትሀብ ለህለ ዐደድ ምን ቅያስ ወለዐል ክምሰልቱ ሕኩመት ናይጄርያ አትአመረት። እሊ ዲብ 16 አብሪል ለገብአ ህጁም ዲቡ ለትቃተለው አንፋር፣ ክማ እብ ዔማታት አክባር ዐለም ልትሀብ ለሀላ፣ 200 እንዴ ኢገብእ፣ 36 ሌጠ ክምሰልቱ ሕኩመት ናይጄርያ እብ ዋድሕ ትእምርት ህሌት። እምበል እሊ ሕኩመት ናይጄርያ ለ2000 አብያት ነዳ እንዴ ትበህላ ለትሻረሐ ከበር ሐሰት ክምሰልቱ፣ ወ30 አብያት ሌጠ ክምሰልቱ እብ ድግማን ሕብርት ህሌት። ለነዓር ለገአ እብ ስሉሕ ሓሽም ባኮ ሐራም ክምሰልቱ እንዴ ሐበረት ለሕኩመት፣ መንገፎ ሸዐብ እግል ሕፍዘት ዴሻ ፋረት ዲቡ ክም ዐለትመ አፍሀመት። ሕኩመት ናይጄርያ እት ደንጎበ እግለ ልትበህል ለሀላ ዐደድ እግል ልትአከድ ምኑ ለልሐዜ እንክር ምን ለህሌ፣ እለ ባካት እንዴ ጌሰ እግል ልግናሕ ክምሰል ቀድር ሻርሐት ህሌት። እብ ኤም 23 ለልትአመር መትቃወማይ ጅምሁርየት ዲሞቅራጢት ኮንጎ ለምስለ ሕኩመት ወድያ ለጸንሐ መፋህመት እግል ዶሉ እብ ጡረ ክምሰል ሀለ አትአመረ። ለስሉሕ እግል እለ ቤለ፣ እለ ደውለት ዕስኩር ለህለ ዴሽ ምጅልስ ቅራን ድድለ መትቃወማይ ለልትሓረብ ብርጌድ እትለ ዐድ እግል ፍረር ክምሰልቱ ሐቆ ሸርሕ ለአፍገረ ክምሰልቱ፣ እግለ ብግስት ለህሌት ዲቡ ሒለት ህዬ እግል ልትዐወት እተ ክምሰልቱ ለመትቃወማይ እንክር ሻርሐ። እሊ መቅደረቱ ለልትአመር ኤም 23 ወብዕዳም ሐሽምት እት እንክር ምፍጋር ጸሓይ ጅምሁርየት ኮንጎ ክምሰል ልትሐረኮ ለልትአመሮ ለዓድ ለትመልኩ ርዝቅ መዓድን ሐን መርዓዮቶም እግል ሊደዉ እለ ወዱ ሕሩባት አረይ ለገብእ ሸዐብ ክምሰልቱ ልትሀደግ። ምን ወርሕ ማዩ 2012 ፍንጌ ስሉሕ ኤም 23 ወዴሽ ሕኩመት ለዓድ እብ ለገብአ ሐርብ እብ አላፍ ለልትዐለቦ ዲብ መይቶ ዝያድ 3 ሚልዮን ወብዕዳም እት ቀበት ዐዶም ወግዋር ዐዶታቶም ሩዋንዳ ወኡጋንዳ ክምሰል ሸዐተረው ተቃሪር ሻርሕ። ኮንጎ እት ለሐልፈ 10 ሰኖታት እብ ጀፋፍ ወነዓር እት እኪት ሓለት ክምሰል ህሌት ወዝያድ 5.5 ሚልዮን ምን ሸዐባ ክምሰል ፈነ ልትሀደግ። እት ህንድ እት ረአስ አንሳት ለጀረ ጀራይም ወፍንቱይ ጀራይም ቃጭፍ እንዴ ልትኬለም ገይስ ክምሰል ሀላ መአሰሳት ዐለም ሻርሐያ። ለጀራይም ናይ አዋልድ አንሳት እት ርሕም እማተን እንዴ ህለያ፣ ክምሰል ለእንብት ለሐበረያ መአሰሳት ዐለም ቅያስ ለአለቡ መትሎ ምኑ ለፈርሀው ዋልዴን እግል ለአጀኒት ልሳዕ ዐሉቅ እንዴ ህለያ እግል ሞት ክምሰል ፈርውደን አፍሀማው። እብ አሲድ ለገብእ ጀራይም ወቃጭፍ ምነ ዓድ እት በህለት ትባዝሕ ገይስ ክምሰል ሀላ ልትሸራዕ። እብ አሳስ ተቅሪር ምጅልስ ቅራን እት ህንድ ዲብ ሰነት 2011 ሌጣ፣ እት ረአስ አዋልድ እንስ 230,000 ጀራይም ክምሰል ጀረ፣ ወምን እሊ እለ 24,000 ቃጭፍ ክምሰልቱ ልትሀደግ። እት እሊ ወክድ እት ረአስ አጀኒት ለዓድ ለጀረ ቃጭፍ ዐቢ እርስ ዔማት አክባር ዐለም ጋብእ ክምሰል ሀለ ልትሸራዕ። ለሕኩመት ለጀራይም እግል ትትገራዕ ለተትሐዘ ምስዳር ናሰ ሰበት ህሌት፣ ለጀራይም እባት መክረህት ገበይ ለአተላለ ክምሰል ሀለ ሙተቅበለት ሻርሖ። ወብሊ አስባብ አዋልድ እንስ ለደውለት እት ፈርሀት ወአርዓዳይ ክምሰል ነብራ ለጋር ምን ቅሩብ ለደሉ እንክራት ሸርሕ። ሐይሰ ሙተቅብለትና መታብዐትኩም ዲብ ነሐምድ፣ ለእግል ዮም እድልያም ለዐልና አክባር ቀበት ዐድ ወካርጅ ዲብ ልታም ሀላ።